Tede yumi luk long Lord's Day 5 blong Heidelberg Catechism. Mo yusum Ol Sam 49 blong stadi tijing blong Lord's Day 5, blong yumi luksave gud we hemia i tijim. Fastaem mi ridim Lord's Day 5 blong Heidelberg Catechism. I kwestin 12 kasem 15 blong Catechism ya. Kwestin 12. Ale, long stret jajmen blong God, i stret nomo we God i panis yumi naoia mo long laef we i no save finis. Nao i gat wan rod blong yumi we yumi save stei we long panis ya, blong God bambae i harem gud bakegen long yumi? God i wantem we olgeta samting i givhan blong satisfaem jastis blong hem. Taswe yumi mas satisfaem gud jastis blong God. Yumi mas wokem hem, no narafala man mas wokem hem. Kwestin 13. Yumi save satisfaem gud jastis blong God? Nogat nating. I narasaed nomo. Evri dei gilt blong yumi i gro we i gro. Kwestin 14. I gat wan man we i man nomo we i satisfaem gud jastis blong God from yumi? Nogat. Fastaem, God bambae i no stap panis wan man from sin we narafala man i wokem. No man we i man nomo i save karem hevi blong kros blong God we i no save finis samtaem long sin, mo mekem gud rod blong narafala man i fri from sin ya. Kwestin 15. Nao yumi mas lukaotem wan refri, no mediator, mo man blong mekem yumi fri. Be wanem kaen man hemia? Wan man we i tru man nomo, mo we i stret gud. Mo tu hem i mas gat paoa moa winim ol narafala man. So man ya hem i mas stap olsem tru God tu. Naoia yumi ridim Ol Sam japta 49. Ol Sam japta 49. Statem long vas 1. Sam 49 i sing we ol pikinini blong Kora oli wokem. Sam 49. Olgeta man blong evri ples, yufala evriwan lisin. Ol haeman mo olbaot man, ol rijman mo puaman. Yufala evriwan long wol, yufala i harem samting ya. Ol tok we bambae mi talem i waes tumas. Tok we bambae i kamaot long tingting blong mi i hevi gud. Bambae mi tingting gud long ol waes tok ya we ol olfala i stap talem. Mo taem mi plei long gita, bambae mi stap talemaot ol mining blong olgeta. Long taem blong trabol, mi mi no fraet. Nating we ol enemi blong mi oli trastem plante samting we oli gat, mo oli stap tok flas tumas from ol samting ya. Be sapos olgeta oli kam raon long mi blong ronem mi, bambae mi mi no save fraet long olgeta. I no gat man i save pemaot laef blong hem, blong bambae i no go long beregraon. Man i no save pem laef blong hem long God, blong bambae i stap laef olwe, from we praes blong laef blong man i hae tumas. Olgeta samting we man i save givim, neva bambae i naf long samting ya. Yufala i save, nating we man i waes, be hem i sem mak nomo long man we i no gat hed, mo man we i krangke, olgeta evriwan oli mas ded. Olgeta evriwan bambae oli livim ol gudgudfala samting blong olgeta long han blong ol narafala man. Beregraon bambae i hom blong olgeta olwe nomo. Nating we fastaem oli gat graon blong olgeta, be bambae oli stap long ples ya gogo i no save finis. Hae nem blong man i no save sevem hem long ded. Bambae hem i mas ded olsem ol anamol. Yufala i traem makem ol man we oli stap trastem olgeta nomo. Naoia olgeta oli stap harem gud long plante samting ya blong olgeta. Be bambae oli kasem wanem samting? Bambae oli ded olsem sipsip nomo. Mo ded bambae i man blong lukaot long olgeta. Ol bodi blong olgeta bambae oli roten kwiktaem nomo long hom blong ol dedman. Be i go longwe long ples blong olgeta. Ol stret man bambae oli win. God bambae i sevem mi. Hem bambae i tekemaot mi long paoa blong ded. I tekem mi mi go stap wetem hem. Sapos yufala i luk we man i stap kam rijman, we olting blong hem i stap kam plante we plante, bambae yufala i no harem nogud. Taem hem i ded, bambae hem i no save tekem ol gudgudfala samting ya i go wetem hem. Ol samting ya blong hem, bambae oli no save go wetem hem long beregraon. Nating sapos man i stap harem gud oltaem long laef blong hem, mo ol man oli stap leftemap hem from we hem i stap win. Be bambae hem i mas ded. I go joen long ol bubu blong hem long ples ya we i tudak olwe nomo. Hae nem blong man i no save sevem hem long ded. Bambae hem i mas ded olsem ol anamol. Hemia nao toktok blong God. Bae mi prea smol blong prijim long toktok blong God. Papa God, mifala talem yu tangkiu we mifala stap kam blong wosipim hae nem blong yu. Plis lukaot mi naoia taem mi talemaot gud nius blong Jisas Kraes long Sam 49 mo Lord's Day 5. Plis givhan long ol man we i harem toktok ya, we yu openem hat blong olgeta, openem tingting blong olgeta harem gud nius mo wokem sam samting long laef blong olgeta. Mi askem hem long nem Jisas Kraes, Masta mo Sevia blong mifala. Amen. Ol brata mo sista, taetol blong sermon long moning nao i Wan kaon we no man i save pem. Wan kaon we no man i save pem. Ol pikinini, yufala i fraet long tudak samtaem? Samtaem man i fraet from we olgeta oli no save we bambae i hapen. Sapos yu no save wan noes long tudak. Sapos yu no save wan sado i kam wea. Ating yu fraet. Maet yu fraet bigwan, no maet yu fraet smol. Ating iven bigwan i no sua tumas samtaem long tudak. Be yufala i no nidim fraet long tudak. From we God hem nao i stap mekem laet mo tudak. Ol Sam 139 i talem we tudak i no save haedem eni samting long God i no save lukim hemia. Long God, naet i klia gud olsem delaet. Ale, long fasin ya, sapos yumi trastem gud we bambae God i blokem gud yumi mo lukaotem gud yumi, yumi no nidim fraet nating long eni samting. I no gat wan samting we i save sapraes yumi we i trastem gud God long dei no long naet. I gat wan olfala toktok we i olsem: taem yu trastem hae God, nao bambae yu no fraet nating long eni narafala samting. Sapos olgeta man i trastem gud God blong odarem gud helt mo spel mo ded blong olgeta, nao olgeta man oli stap stanap strong long fes blong denja. Ale, yu mas wosipim mo onarem God, nao yu no fraet nating. Be narasaed i tru tu. Olsem Sam 49 i talem, sapos yu no wantem wosipim God, nao yu gat gud risen blong fraet long kros blong hem. Lastaem yumi luk long katekism, yumi luk long nem blong God long Lord's Day 4 mo Eksodas 34. Yumi luk we God bambae i panisim ol man we i stap holem long fasin nogud. Be long stret fasin blong hem, hem i provaedem rod blong gladhat blong sevem ol man blong hem. Yumi lanem hemia taem yumi luk ol fasin blong Isrel we i no holem strong promes blong olgeta. Be long semtaem God hem i holem gud promes blong hem. Yumi lanem tu we stret fasin blong God mo sore blong hem, tufala i olsem tu en blong skel, oli soemaot fasin blong God. Yumi no save luksave gud sore blong God sapos yumi no luksave wet blong stret fasin blong God, jastis blong hem. Be taem yumi safa pen tu long jastis blong God, nao yumi mas resis long Kraes blong kasem sore blong God. Mo God bambae i givim yufala sore from Kraes. Wetaot sore blong God long Kraes, yufala i stap foldaon gud. Hemia nao i tru tumas. Sapos yu stap wosipim God mo trastem gud hem, hem i stap sevem yufala mo bambae yufala i gat pis. Sapos yu talem hem, nogat, bambae mi no wosipim yu. Taem ya i stret nomo we yufala i mas fraet gud long hem. Bambae God i stap panisim ol man nogud. Olsem yumi ridim long Sam 49, bambae yumi lanem yufala i mas wosipim mo onarem God. From we i no gat wan paoa long wol we i save pem kaon blong sin blong yufala. God nomo hem i save mekem man i fri. Fastaem yumi luk long vas 1 kasem 4. I olsem wan introdaksen long Sam ya. Ol pikinini blong Kora oli singaot long ol man blong wol blong harem waes tok we i kam bihaen. Olgeta oli wantem we ol man long olgeta kantri oli stap harem waes tok ya. Ol haeman mo ol man we i no gat nem, ol rijman mo ol puaman. Olgeta man oli mas lisin gud. I impoten tumas. Ol pikinini blong Kora olgeta oli redi blong harem wan proveb. Be wan man long olgeta hem i talemaot kwesten tru long plei long gita blong hem. So bambae hem i tijim sam waes tok we hem i lanem bifo. Be naoia hem bambae i tijim mining blong waes tok ya tru long singsing blong hem. I gud we yumi luk introdaksen ya, from we bambae i givhan long yumi blong luksave fasin blong singsing we pikinini blong Kora i mekem. Ol man Hibru i gat sam difren kaen singsing. Mo kaen singsing blong Sam 49, nem blong hem i chiasm. Mesej blong Sam 49 i stap long vas 5 kasem 20. Be sentral vas hem i vas 12 kasem 13. Mo vas 14 kasem 20 i tokbaot sem samting olsem vas 5 kasem 12. Vas 5 kasem 12 i tekem yumi long senta blong Sam. Mo afta senta blong Sam, ol pikinini blong Kora i ripitem smol we hem i talemaot bifo blong mekem klia gud mesej blong vas 12 kasem 13. Hemia nao chiasm. I gud we yumi luk introdaksen. Yumi rimemberem from wanem i stap long ples ya. So gud introdaksen. Nao Sam i singaot strong we ol man blong God oli no mas fraet long man long wol. Hem i vas 5 kasem 9. Be hem i talem sem samting long en blong Sam, vas 14 kasem 20. Mo long vas 10 kasem 13, espeseli 12 mo 13, long senta blong Sam i tokbaot salvesen. Long ples ya Sam i eksplenem we ol gudgudfala samting blong wol mo paoa blong wol, tufala i olsem rabis nomo. Nao yufala mas luksave gud we long Sam ya, seken haf blong Sam, vas 14 kasem 20, i bildem tingting blong hem long stamba we i stap long sentral haf, 10 kasem 13. Ale, taem Sam i go bak bakegen long tufala sabjek blong salvesen mo fraet, we i prapa wosip blong God, Sam i eksplenem tufala tru long soemaot gud we ol gudgudfala samting blong wol mo ol paoa blong wol, tufala i olsem rabis nomo. Nao ya bambae yumi yusum faef smol poen nomo blong luk long faef haf blong Sam ya. Yumi bin luk long fas tok blong Sam, mo nao ya namba wan poen blong yumi. Namba wan poen i olsem: Ol man blong God oli no gat risen blong fraet. Ol man blong God oli no gat risen blong fraet. Long ples ya yumi stat long kwesten blong Sam 49 vas 4. Be yumi ridim vas 5 mo 6 bakegen. Vas 5 mo 6 i talemaot, "Long taem blong trabol, mi mi no save fraet. Nating we ol enemi blong mi oli trastem plante samting we oli gat, mo oli stap tok flas tumas from ol samting ya. Be sapos olgeta oli kam raon long mi blong ranem mi, bambae mi no save fraet long olgeta." Vas ya i soemaot we man blong Sam ya hem i no gat risen blong fraet long trabol, no long ol enemi blong hem i stap trastem long paoa blong olgeta nomo, no long man we i tok flas. Taem ol man olsem oli kam long ronem hem, hem i no fraet nating. Be tingting ya i nomol? Hemia tingting blong yu? Taem trabol i kam, plante man we i fesem enemi blong olgeta no trabol, oli fraet gud. Taem ol enemi blong yu oli raonabaot yu, mi ting yu fraet. Taem dei blong trabol i kam, wan saeklon o wan bigfala etkwek, taem ol man nogud i ronem yu, i nomol nomo we yu fraet. Ale, olgeta samting i blong tingting blong wol nomo. Be naoia lesen gud. Olsem wanem sin blong yu? Hamas taem yu no obei God? Hamas taem yu jusum blong no obei God? Taem yu tingbaot hemia, yu luksave gud we panis from ol samting ya i big tumas. I winim eni trabol we wol i save wokem long yu. Olsem Katekism i soemaot, long stret jajmen blong God, i stret nomo we God i panis yumi naoia mo long laef we i no save finis. Ale, hemia nao wan risen blong fraet. Be man long Sam, hem i talem, mi mi no fraet. Mo hem i askem long narafala man, from wanem bambae mi mi fraet? Hem i ansa blong kwesten ya tu. Yumi ridim hem long vas 7 kasem 9. Mo ansa ya i narafala kwesten. Hem i namba 2 poen. Hu nao save wokem we ol man i fri? Hu nao save wokem we ol man i fri? Long trifala vas ol pikinini blong Kora i stat tokbaot salvesen, fasin blong mekem man i fri. Be toktok blong olgeta i narasaed. Long vas ya olgeta oli talem we no man i save mekem fri hem wan, no narafala man. Ol man bambae oli ded finis long sin blong olgeta. Vas ya i no ansa long kwesten long vas 5 mo 6. Bihaen bambae yumi faenemaot from wanem man ya i tok olsem. Be fastaem, i gud yumi fokus long mining blong vas 7 kasem 9. Bambae mi ridim vas ya bakegen. I no gat man i save pemaot laef blong hem blong bambae i no go long beregraon. Man i no save pem laef blong hem long God, blong bambae i stap laef olwe. From praes blong laef blong man i hae tumas. Olgeta samting we man i save givim, neva bambae inaf long samting ya. Sam i eksplenem gud we no man i save pem praes blong laef blong wan narafala man. No man i save pem praes blong laef blong wan narafala man. Be hemia i minim wanem? I minim we no man i save sevem hem wan no narafala man from gilt blong sin. Hemia nao tru mining blong vas ya. From vas i tokbaot we man i mas pem praes ya long God. Vas 8 i eksplenem hem moa gud bakegen. From we praes blong laef blong man i hae tumas. Olgeta samting we man i save givim neva bambae inaf long samting ya. Mo vas 9 i soemaot wanem nao yu pem. Yu pem praes ya blong man ya, man we yu pem laef blong hem, blong man ya i stap laef olwe. Mo neva hem i go long beregraon. Ples we i fulap long ol dedman mo ol rabis samting. Vas ya i tokbaot sem samting olsem Lord's Day 5. Long ples ya kwesten 13 i askem, yumi save pem kaon ya we i kaon blong sin? Nogat nating. I narasaed nomo. Evri dei gilt blong yumi i gro we i gro. Ansa 14 i mekem yumi fraet moa. No man, we i man nomo, i save karem hevi blong kros blong God we i no save finis samtaem long sin. Mo mekem gud rod blong narafala man oli fri from hevi blong sin. Ol gudgudfala samting long wol, no ol paoa long wol, tufala i neva pem praes blong tekemaot sin. The cost of your soul. Praes blong laef blong yu i hae we i hae. Sapos we ol man we oli stap samtaem, olgeta oli stap safa long faea blong hel long 1 milian yia, hemia i no naf blong pem kaon blong gilt blong sin blong wan man nomo. Olsem wanem? From we yu gat wan soul, wan laef we praes blong hem i hae tumas. Mo laef ya God i givim long yu blong sevem hem. Mo taem yu no sevem hem, be yu stap sevem yu wan nomo, yu stilim soul. Yu stilim laef we praes blong hem i hae tumas, blong mekem sin agensem God we i stap we i stap. Tufala nao, stilim laef mo yusum laef ya blong mekem sin. Tufala tugeta i mekem wan kaon we i hae we i hae tumas. Yu neva save pem hem. Mo praes blong hem i panis we i no save finis samtaem long faea blong hel. Naoia yumi kam long en blong ves 9. Mo i klia gud we yumi no nidim fraet long man. Mo i klia gud moa we stret fasin blong God hem i wan bigfala samting we i gud yumi fraet from. Yumi neva pem kaon blong yumi long God. Yumi neva save pem kaon blong narafala man. Hemia nao Sam i tanem tingting blong yumi long fraet long man, mo i givim yumi impoten risen blong fraet long God. Nao Sam long vas 10 kasem 13 i soemaot we ol gudgudfala samting blong wol i rabis nomo. Hemia i namba 3 poen blong yumi. Ol gudgudfala samting blong wol mo ol paoa blong wol i rabis nomo. Mo yumi ridim long vas 10 kasem 12. Yufala i save, nating we man i waes, be hem i semak nomo long man we i no gat hed, mo man we i krangke. Olgeta evriwan oli mas ded. Olgeta evriwan bambae oli livim ol gudgudfala samting blong olgeta long han blong ol narafala man. Beregraon bambae i hom blong olgeta olwe nomo. Nating we fastaem oli gat graon blong olgeta, be bambae oli stap long ples ya gogo i no save finis. Hae nem blong man i no save sevem hem long ded. Bambae hem i mas ded olsem ol anamol. Vas ya i eksplenem klia gud mining blong olgeta wanwan. Olgeta oli no had. Vas ya oli gat paoa. I tru nomo, be olgeta man oli mas ded samtaem. Hemia nao bigfala risen we ol gudgudfala samting blong wol mo ol paoa blong wol i rabis nomo. From we yu no save karem hem taem yu ded. Mo tufala i no save pem laef blong yu. Olgeta oli no save pem wan dei blong ademap hem long laef blong yu. Mo Sam 49 i soemaot tu we olgeta oli no save pem long yu laef we i no save finis. I no mata sapos wan kantri i karem nem blong yu, mo wan aelan i gat nem blong yu. I no mata sapos yu rijman no puaman. I no mata weda yu gat waes o yu no gat hed nating. Olgeta man bambae oli mas ded samtaem. Mo ol gudgudfala samting blong yu, mo ol paoa blong yu, olgeta samting i go long narafala man. Ded i mekem olgeta man sem mak, semsem mak. From we olgeta man bambae oli mas ded. Yufala i lukbak agen long vas 12 mo 13. Sam i talem sam samting we i difren. 12 mo 13 i talem, hae nem blong man i no save sevem hem long ded. Bambae hem i mas ded olsem ol anamol. Yufala i traem makem ol man we oli stap trastem olgeta nomo. Naoia olgeta oli stap harem gud long plante samting ya blong olgeta. Be bambae oli kasem wanem samting? Sam 49 i talem we i gat wan samfala kaen man. Man we bambae i no stap olwe. Man ya i olsem ol anamol we oli ded. Olsem vas 14 i talem, ol bodi blong olgeta bambae oli roten kwiktaem nomo long hom blong ol dedman. Mo long vas 13 yumi faenemaot hu ya man we bambae i no stap laef. Hu ya nao man we bambae i no stap laef? Ol man we oli trastem long olgeta nomo. Mo olgeta we oli bihaen olgeta, ol man we oli folem ol man olsem, mo oli agri wetem olgeta. Olgeta tu oli mas ded olsem ol anamol. Nao long Hibru Baebol i gat wod, smol wod nomo, Selah, long en blong vas 13. I olsem wan saen. Ale, yufala evriwan, yufala i lisen. Wet smol. Ting hevi abaot tu tok ya. Olgeta oli mas ded olsem ol anamol. Vas 12 mo 13, tufala i senta blong chiasm, we mi tokbaot bifo. Evri wod long Sam 49 i poen long vas 12 mo 13. Vas we i kam fastaem, hemi poenem ahed long hem. Vas we i kam afta, hemi lukbak long vas ya. Tufala vas i talemaot sentral lesen blong Sam ya. Tingbaot mining blong hem bakegen. Ol man we oli stap trastem olgeta nomo, olgeta oli olsem ol anamol we oli mas ded. Olsem wanem naoia? Tok ya i dip tumas. Be yufala i luk. Naoia Sam i tanem mo i gobak bakegen long sabjek blong salvesen. Naoia Sam i save givim yumi sam ansa long had kwesten blong laef. We Sam i tokbaot bifo long vas 5 mo 6. Hemia namba 4 poen blong yumi. Mo vas 14 mo 15 i tokbaot kwesten ya. Hu ya save mekem ol man i fri? Hu ya save sevem man? Long vas 9, Sam i talem we praes blong laef blong man i hae tumas. Blong i nogat man nating we i save mekem man i fri, blong hem i no ded mo roten long hom blong ol dedman, long hel. Ale, long vas 14 yumi ridim we ol man we Sam i tokbaot long vas 12 mo 13, ol man ya, bambae oli mas ded long hel. Bae mi ridim vas 14 bakegen. Bambae oli ded olsem sipsip nomo, mo ded bambae i man blong lukaot long olgeta. Ol bodi blong olgeta bambae oli roten kwiktaem nomo long hom blong ol dedman. We i longwe long ples blong olgeta. Be ol stret man bambae oli win. Yufala i save sipsip. Oli no strong tumas. Oli mas go long ples we man i lidim olgeta. I gat samfala man we oli mas go long grev, we i hom blong dedman o hel. Mo olgeta go long ples olsem sipsip. Mo ded we i lidim olgeta man ya olsem sipsip, hem i man blong lukaot long olgeta. Mo hem nao i lidim olgeta long hom blong ol dedman. Ded i man blong lukaot long sipsip ya. Yu save Sam 23. Ol man oli stap lavem Sam 23 from hem i talemaot we God i man blong lukaot long ol sipsip blong hem. Hem i lukaotem gud yumi. Be sapos ded i man blong lukaot long sipsip we i lukaot long yumi, hemia wan badfala samting. Mo i gud yumi fraet long tingting ya. Hemia sed we i sed. Ol man we i rij, we i rij long wol nomo. Taem olgeta oli ded finis, bambae oli stap safa ded olwe long hom blong ol dedman. Bambae oli roten long beregraon. Be ol stret man blong God, bambae oli win. Oli stap rulem ol man ya. Be nao yumi luk tu samting long taem ya, bambae i soemaot stret fasin blong ol stret man. Maet wol i persekiutem olgeta, mo olgeta oli harem nogud nating long laef ya. Be taem oli ded finis, no taem Jisas i kambak bakegen, ol stret man oli kam haeman blong God. O long vas 15 yumi lanem fasin tu long olgeta oli stap kam haeman blong God. Vas ya i talem, God bambae i sevem mi. Hem bambae i tekemaot mi long paoa blong ded. Hem i tekem mi, mi go stap wetem hem. I God nomo. And God i wokem fasin blong yumi stap kam haeman blong hem. Olgeta samting we wol i save hivimap i smol tumas blong pem praes blong laef blong man. Nating we wol i hivimap save mekem yumi haeman blong God. Olgeta anamol, olgeta gol mo silva mo gudgudfala ston, olgeta i no naf nating. I gat wan nomo we i save mekem fri laef blong man. Wan nomo we i save sevem man. I God nomo. Plante taem man i askem, ale Mesaea, Kraes, i mas stap God? From wanem? From wanem hem i mas stap God? Kraes i mas stap God. I no gat narafala opsen. From man i no save pem praes blong sevem narafala man long panis blong sin blong hem. I God nomo we i stap we i stap. Hem i nao save pem kaon we man i no save kaontem. Blong mekem fri laef blong ol man blong hem. Blong olgeta oli fri blong stap olwe long fes blong hem. Mo naoia long en blong vas 15 long Hibru lanwis, i gat sem wod olsem i stap long en blong vas 13. Sela. Ale long vas 14 mo 15, yumi gat wan nara bigfala samting we yumi mas ting hevi abaot. So wet smol. Tingbaot hem. We i God nomo we i save sevem yumi. So Sam ya i gat tu samting we i impoten blong tingbaot. Namba 1, Sam i enkarejem yumi blong ting hevi we ol gudgudfala samting mo ol paoa blong wol, blong laef ya, tufala i rabis nomo. From olgeta man we oli trastem long tufala, olgeta oli stap lus. Namba 2, Sam i wantem we yumi ting hevi we i God nomo hu i stap sevem olgeta man blong hem long ded we i no save finis. Mo we i stap karem olgeta long hem nomo. Mo yumi mas ting hevi tu we blong save salvesen blong God we i difren tumas long bigfala panis long hel we i raet we man i kasem. Salvesen blong God i difren tumas long bigfala panis long hel we i raet man i kasem. Nao Sam i aplaem tufala lesen ya taem hem i talemaot bakegen long namba 5 poen. I sem poen olsem namba 1 poen, ol man blong God oli no gat risen blong fraet. Sem samting bakegen we Sam i tokbaot long vas 5. Long vas 16 mo 17, hem i talem, sapos yufala i luk we man i stap kam rijman, we olting blong hem i stap kam plante we plante, bambae yufala i no harem nogud. Taem hem i ded, bambae hem i no save tekem ol gudgudfala samting ya i go wetem hem. Ol samting ya blong hem bambae oli no save go wetem hem long beregraon. Hemi nao ansa blong kwestin long vas 5 mo 6. From wanem mi fraet? Mi no mas fraet. From mi sapos olgeta enemi blong mi oli strong, mo oli iven dabolbun. Olgeta bambae oli ded samtaem. Ol gudgudfala samting blong olgeta bambae i no stap longtaem. Mi no save gud histri blong kastom blong man Vanuatu. Be long histri Ijip mo sam narafala kantri, ol king no narafala rijman, taem olgeta oli ded, famle i putum plante samting long grev blong olgeta. Kakae, gold mo silva. Samtaem i berem woman mo slev blong hem long grev ya tu. From wanem? From blong oli save stap gud long hom blong ol dedman. Be vas 17 i klia gud. Taem man i ded, bambae hemi no save tekem ol gudgudfala samting i go wetem hem. Hemi risen taem man i openem olfala grev blong wan king blong Ijip, evri gudfala samting long taem ya i stap yet long grev. No man i yusum hem. I tru tumas olsem yumi ridim long vas 18 mo 19. Nating sapos man i harem gud oltaem long laef blong hem, mo ol man oli stap leftemap hem from we hem i stap win. Be bambae hem i mas ded. I go joen long ol bubu blong hem long ples ya we i tudak olwe nomo. Be olgeta man oli leftemap nem blong ol rijman we i nogud. Ol man ya oli mas ded finis. Olgeta bambae oli no luk laet. Spesel bambae oli no luk laet blong God. Be olgeta ya we God i mekem fri tru long bilif long wok blong Kraes long kros, olgeta bambae oli stap long laet we i blong laef we i no save finis samtaem, long fes blong God we i gat olgeta paoa. Tingbaot hem. Taem yu komperem evri samting we yu save gud we i blong heven. Mo Niu Testamen mo Ol Testamen tu, hem i talemaot plante gudfala samting we yumi faenem, bambae yumi faenem long heven. Nao yu komperem olgeta gudfala samting wetem evri samting we yu save i blong faea blong hel. Tu wod nomo i mekem tufala ples i difren. Laet mo laef. Heven i gat laef mo laet. God, Jisas Kraes, hem i laef mo laet. Hel i no gat laef mo laet. Kros blong God long hel i welkam ded mo tudak nomo. Las vas blong Sam i vas 20. Be vas ya i olsem vas 12. Long Bislama tufala i semak. Be long Hibru lanwis i no semak. Tufala i difren smol. Mo difren ya i impoten. From hem i soemaot tu saed blong tingting blong man nogud, man we i trastem long olgeta nomo. Vas 12 i olsem. Yu luk long Bislama Baebol, yu luk difren. Nating we man i gat hae nem, be bambae hem i no stap olwe. Bambae hem i mas ded olsem ol anamol. Vas 20 i olsem. Nating we man i gat hae nem, be sapos hem i no gat save, no hem i kranke, bambae hem i mas ded olsem ol anamol. So man we i gat hae nem, be hemi no luksave rod blong salvesen, bambae hemi mas ded olsem ol anamol. Ol anamol oli ded mo kam roten long grev. Bambae, olgeta bambae oli no stap spenem taem we i no save finis wetem God. Taswe Sam i talem yumi we olgeta ya we God i no sevem, olgeta ya olsem ol anamol we oli mas ded. We i minim, olgeta oli no stap laef olwe long fes blong God. I narasaed, ol man nogud bambae oli ded, mo from we olgeta oli man blong sin, oli stap ded olwe. Olsem ol anamol, oli ded olwe mo oli kam roten long grev. Ol man nogud, oli stap ded olwe. From we kros blong God i stap long olgeta olwe. Las tok blong mi. Sam ya i fulap wetem paoa. I soemaot bigbigfala difrens bitwin ol man blong God mo ol man nogud. Be i soemaot tu bigfala hop mo promes long yufala evriwan we i bilif long God. Olgeta samting i lidim yumi long tufala aplikesen, tufala lesen we Sam 49 i tijim yumi. Namba 1, Sam ya i fosem yumi evriwan, rijman mo puaman, man we i no gat nem mo haeman, olgeta ya we i stap long wol ya, blong ting hevi abaot en blong laef blong olgeta. I fosem yumi blong ting abaot en blong laef blong yumi. Long taem we i no save finis, yu stap wea? Taem blong ded i kam klos, yu go wea? Bambae yu go wea? Bambae tingting mo tras blong yu i stap long ol gudgudfala samting long wol ya, blong bihaen bambae yu safa long faea olwe? No, bambae tingting blong yu mo tras blong yu i stap strong long God? Gat tu opsen nomo. Taem yu trastem long yu, long evri samting long wol, o yu trastem long hae God. I wan bigfala blesing we yumi gat Baebol, we i gat olgeta toktok blong God. Taswe yumi save we sapos yumi wantem kasem salvesen blong God nomo, yumi mas stap bilif mo tras long wok blong Kraes long kros. Yufala mas tanem tingting blong yu from ol sin. Tanem baksaed blong yufala long fasin blong wol, mo stap bilif we Jisas hemi ded blong pem bigfala, bigfala, bigbigfala praes blong mekem yufala i fri. Nao bambae God i sevem yufala. Namba 2 lesen. Sam ya i enkarejem gud ol man blong God. Sam ya i enkarejem yufala we sapos yufala i fraet long God, we i minim we yufala i wosipim mo onarem God, nao yufala i no nidim fraet nating long eni narafala samting. Long Matiu 10 yumi ridim we sapos God i no wantem, ol smol smol pijin ya, ol spero, oli stap gud olwe. Mo yufala, yufala i gud moa, i winim plante smolfala pijin ya. Taswe, ol pikinini mo ol bigwan, yufala i no nidim fraet long tudak. Hemia smol samting nomo. Bigfala samting i olsem. Yufala i no nidim fraet long eni samting tudak long laef blong yufala, sapos yufala i trastem mo bilif God. Hemia nao. Taswe yufala evriwan, holem taet long Kraes tru long bilif blong yu. Bilif strong we hemi tekem ples blong yu, mo we hemi Sevia blong yu. Nao yu no fraet nating long laef ya, no long laef we bambae i kam. Amen.